Totál kama iha Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares hamutuk 35. Númeru ne'e la sufisiente tanba ho espasu ki'ikoan no pasiente barak maka halo tratamentu. Kota, mas ita tenke aumenta bed ne'e, monta barak, portantu, de tudo tem mais de 3000 populasaun. No kazu de loron também, mais de 150 to'o 200 da loron. Ita-nia kama be, ita iha sala haat, sala ida mak sala assessment, sala assessment iha kama lima. Ne'e pasiente ne'ebé grave, ne'e pasiente kategoria mean ou kinur, rua ne'e, se mean lae, entaun kinur bele enxe. Iha tan sala seluk, bolu naran sala assessment ba pediatria. Ou resusitasaun ba pediatria, ne'e iha kama rua. Ne'e mós kuartu ki'ikoan, ou espasu ki'ikoan, mós iha kama rua. Ita iha sala observasaun. Observasaun ba pasiente kuandu estabelese iha resusitasi ou iha assessment ne'e, atu bele estabelese, ita muda ba observasaun. Ne'e, tuir loloos standar ne'e, ita iha kama ualu. Mas tanba be pasiente barak, entaun inventa tan, bolu naran extra bed, extra bed mós aumenta tan haat tan. Ita iha tan ba observasaun ba pediatrik, ita iha kama sia. Ne'e khusus ba pediatrik de'it, ne'e ka. Ita iha tan izolamentu kama rua. Izolamentu ne'e khusus ba pasiente sira ne'ebé uluk karik, COVID karik, izola iha ne'ebá, depois molok transfere ba Vera Cruz. Agora ne'e normál ne'e, pasiente ho TBC, pasiente ho moras kulit, ne'e, herpes zoster sira ne'ebé bele ba, mas sira ita tau ke ne'ebá, depois sei doutór sira bá, sei ita muda ba laran. No ita iha tan sala ida bolu naran fast track. Uluk ne'e bolu naran triage, buat ne'e bolu naran fast track. Fast track ne'e dehan fatin ne'ebé sira ne'e kategoria tiga, ou kategoria dua ou tiga, ne'ebé doutór sira, enfermeiru sira, doutór sira haree, lalais fó trata, ezemplu hanesan, tiha moras, doutór sira fó tiha ai-moruk, atu moras, ne'ebé fila ba uma. Ne'e ita iha kama lima. Kama lima. Jadi, totál kama ne'ebé iha emerjénsia ne'e hamutuk 35.